Gne, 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 gne. Dove me treuvo? Wow, unna pomma bicolore. Pomma bicolore? Ammia che mi no son unna pomma bicolore. Oh, aloa ti ê meza bruxâ. No son meza bruxâ. E aloa ti ê meza meuia. Perché ti me piggi in gio? E aloa cöse ti ê? T'ô diggo, son un mango. Cöse? Che ti ghe vagghi ti a remengo. Ma mia che mi veramente ò dito che son un mango, no ò dito atro. Ti æ dito vanni a remengo? No t'ò dito vanni a remengo. Scì, ti m'æ dito va a remengo, scì, ti m'æ dito va a remengo. Ma aloa, ti aviæ miga bevuo do vin? No, ma bevieiva unna spremmua de mango. Ma ti æ smisso de meuiâ perché ti ê casuo da-a pianta? Aoa t'ô diggo, ti ê un tanardo. Petardo? Perché? Ma dimme un pö, comme ti fæ à ëse coscì duo de comprendònio, ti? Oh, aloa ti sæ cöse te diggo? Cöse? Cotello. Ah! Oh, te l'ò dito tròppo in ritardo. Ciantila, ciantila! Oh! Ti ê ciù duo ti, no solo de comprendònio. Ah! Oh, i t'an sciaccou un euggio. Oh, no ghe veddo ciù ninte. Oh. Te devo dî che l'é arrivou anche unna forsiña. Aoa t'ô diggo che ti vagghi a remengo. Ma comme, ti m'æivi dito che ti ê un mango? Mi vorrieiva savei o giorno che te spremman a ti. Quello giorno rio. Pöi me v'ô ridiggo, mettei me piaxe a-a pagina e condividei questo filmin.